Geutanyong kiban takafur nyan. Lôn jaweueb ata Teungku Abu Raja. Keumanan Abu Raja, na neutanyong kiban takafur, takendali, sehingga seumangat nyan bék sampai leumoh di Aceh kan. Lôn jaweueb bacut. Betul, ya. Maka nyoe salah saboh nyang tapeugah-peugah lagée nyoe, salah saboh cara untuk tapeugoe keulayi ureuëng Aceh nyang ka teungeut, arti jih nyang ka lalée. Nah, meunan Teungku Abu Raja. Keudua, deungon tapeugah-peugah lagée nyoe, sekalipun di antara seureutôh mo tingkat 30 kan ka teubiet mata gilée. Ha, nyan salah saboh. Nyang keudua, deungon keujadian nyoe akan jitamong tim PBB keudeh u Papua. Mantong ka teukeujot ureuëng Aceh. Ha, minimal kan ka seumangat keulom. Ha, nyang keulhée, aneuëk muda Aceh uroe nyoe di meuseujid, di meunasah, beuleu ceurita teuntang peujuangan. Bék duek bak rakét, bék duek bak warong kupi, sabab warong kupi ngon rakét nyan ka dikuasai lé cuak-cuak nyoe kheun lôn. Di sarong jaroe kibus-kibus kan. Ha, meunyoe ceurita peujuangan uroe nyoe, peudong jamaah ju seukalian, lheueh seumbahyang jamaah, peugah ju. Peulom na wudhu, na ié seumbahyang bak badan. Ha, lagée nyan jih, meunyoe saran lôn. Oleh mandum seuluruh gampông uroe nyoe, meunyoe jeuet uroe Jumat nyan bék jak lé u kantô sigoe. Bah jak droe. Meunyoe ureuëng Aceh nyang beutôi-beutôi ureuëng Aceh. Sabab atoran hai na ipeugét lé peumeurintah sipa-i, peugét lawan keudroe. Uroe Jumat nyan peusakét droe aju meunyoe beutôi ureuëng Aceh. Jadi, watée tajak Jumat hana meukara-kara, hana ngon bajée peugawée. Hana ngon bajée keureuja nah. Pakon, pakon nyan cara peujiôh, cara peugoe peujuangan. Tapeujiôh awaknyan, lagée nyan teubeutôi jih. Ha, jadi, meunyoe tateupeue, oh, uroe Jumat mantong uroe keureuja, peugah sakét ju. Seuluruh ureuëng Aceh peugah sakét, hok meuraman, meunyoe ka keujih ada meubuleuen-buleuen, akhé jih ka icok tindakan lé sarong jaroe gaki nyang cok, nyang beurlaku stempel, nyang beurlaku tanda tangan, artinya nyang mat kuasa lah. Untuk ka ibi laporan keu majikan jih u Jakarta, nyoe ureuëng Aceh peugét sakét uroe Jumat, hana ijak meusidroe, kiban cara. Ka lagée diboikot, teurasa nyan keutika eunteuk ka trok sibuleuen. Meunyoe siuroe dua tamat, sibuleuen nyan peuet geu Jumat kan. Nyoe uroe nyoe kan meunyoe uroe Jumat, meunyoe uroe Jumat nyoe kan ka uroe Jumat keuneulheueh di dalam thon Masehi nyoe. Tapi meunyoe ureuëng Aceh muphom, geupeugét keukuatan bansa Aceh meulalu cara geutulak lagée nyan jeuet. Nah, meunan Teungku Abu Raja. Dan di geutanyoe pih bék rhot seumangat teuh meunyoe na ureuëng peugah-peugah hana lé peujuangan ban peugah aju nyoe hana lé cit baka. Cuma bék kayém that ka beugah bék seudeh keu kaya, kaya piléh boh-boh sidom keudeh nyoe. Bék kasa-kasa ureuëng droeneuh. Lôn hana peue kasa. Sabab lôn turi ureuëng lôn. Meunan, jadi menyangkut dengan nyang geutanyong lé Teungku Ayah, ilôn hana trok keunan lom informasi menyangkut pat dipeugét pakiban program ukeue, tetapi meunyoe tawoe bak sejarah, nyoe lakée meuah. Mungkin pat Teungku Boy na geujak geuduek bak dayah. Kiblat pertama geutanyoe nyan di Masjid Aqsa kan? Kiblat pertama sembayang jameun. Ha, kiblat kedua uroe nyoe di Makkah Mukarramah. Mungkin peu akan terjadi pengalihan tempat lain nyan, peureulée tanyoe hana tapeugah positif negatif ilée. Peureulée tateupeue pakiban informasi selanjut jih. Karena kuasa uroe nyoe na bak raja Arab kan. Karena gen geulindungi Ka'bah nyan dari padum droe keuturonan geuh nyan, nyan peureulée tabi peunghargaan cit. Ha, sampai lakée meuah bak droeneuh, lôn kon bak di lôn ya pujoe-pujoe Raja Salman dan keuturonan geuh nyan. Meunyoe hana Raja Salman ngon keuturonan geuh nyan uroe nyoe, dari Raja Fahd, Raja Abdullah sampai Raja Salman dan aneuëk geutanyoe uroe nyoe, putra mahkota uroe nyoe, nyan harta wakaf bansa Aceh nyan ka ijok keu sipa-i. Ureuëng nyan kan teumasok raja nyang amanah kan? Nyan peureulée tabi apresiasi geutanyoe. Peureulée tabi peunghargaan lé bansa Aceh. Seandai jih raja Arab jih, sah mantong kan nyang dijok harta wakaf geutanyoe keu sipa-i kan? Tabi saban ya rayu mulai jameun Soekarno, jameun Soeharto, jameun Habibie, jameun Wahid, si Megawati, SBY, si Jokowi, trok ngon uroe nyoe ya rayu. Karena raja nyan amanah dan na keutetapan raja antara raja beurjih ngon Teungku almarhum Al-Mukarram, Allahummaghfir lahu, Teungku Abu Bakar Al-Habsyi, Teungku Habib Bugak nyan, bahwa geutitipkan amanah nyoe hana jikajok keu nanggroe laén, teutap keu bansa Aceh. Ha, keu para saudagar-saudagar Aceh meunyoe jak keunoe kabi teumpat tinggai nyoe, nyoe wakaf lôn. Amanah ureuëng nyan. Oh, peukara peugét nyoe, peugét jih singoh, nyan tanyoe hana jeuet lé peunilaian. Tetapi dalam sejarah Islam nyang lôn teupeue, kiblat pertama bansa Aceh nyan di Masjid Aqsa uroe nyoe, di Palestin. Dan rab 13 droe Nabi ureuëng Palestin, keturunan Palestin. Meunyoe Makkah kan dua droe Nabi ngon bukon dari Arab kan. Ha, jadi cina eu nyang silsilah nabi-nabi. 25 droe nabi, nabi nyang paleng lheueh geupeulahé lé Allah nyan di Palestin. Jadi kiblat pertama geutanyoe ureuëng Islam nyan di Palestin. Pakon ka beurubah jeuet Makkah? Nyan bèk lôn peutrang deh, ka lheueh acok fungsi teungku lé lôn kan. Ha, walaupun tanyoe na tajak beuet, nyan payah tatanyong bak adoe boy nyan. Meunan ilèe, tetap seumangat dan istiqamah. Gèt, teungku bak lôn. Nyoe teuma dah lagèe teungku bak lôn peugah bak adoe boy, sang-sang payah tajaweueb, tayue jaweueb bak teungku adoe boy bacut nyan. Lôn peugah, adoe Boy, nyoe menyangkut dengan masalah kiblat pertama dan kiblat kedua uroe nyoe nyang terjadi pakon di Makkah, pakon beurujih di Masjid Aqsa di Palestin. Hai mungkin bèk lôn peugah lah, na adoe Boy, Mbak. Keumanan na adoe Boy, Martin? Beutôi, Yang Mulia. Jadi, Ayah, nyang dipertanyaan droe, pakon jeuet diubah-ubah Ka'bah, ha? Nyang meunan, Ayah. Yo, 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 Yang Mulia, yo, Yang Mulia. Cuba neupeutrang bacut, Yang Mulia. Meunoe, geupeutazyin nyan kan geuubah beuntuk, tazyin, geupeucantik. Karena nyan merupakan Baitullah, satu Baitul Ma'mur itu, nah, di dalam Al-Quran Baitul Ma'mur, ya. Nyan merupakan geupeutazyin, geupeucantik. Hana peue, bahkan dari Nabiullah Ibrahim kana Ka'bah nyan, sampai jinoe kon kana geupeurubah, kon geurubah beuntuk, geupeuelok. Nyan lôn rasa satu hal nyang positif, hana jeuet keu hai. Nyang gura, ketika meunyoe neukalon jinoe teumpat mabit, nah, teumpat bermalam di Mina nyan. Na Mina jadid jinoe, Mina barô ipeugöt. Nyan nyang harôh jeuet tapeujeuet keu problem Teungku Ayah. Pakon? Karena pada dasar jih Mina dasar jih inoe nyang ka geutetapkan masa ureuëng rukon haji nyan. Ketika dipeujadid, dipeugöt ata barô, nyan peu kheueh meugeusé dari nyan, nyan nyang teungoh, nyang na pembahasan awai, ya, tek, watée teubahas. Cuman dalam muzakarah gohlom diangkat nyan kan. Cuman na sebagian ureuëng geupeugah karena han leuet lé, karena kuota ureuëng jamaah haji nyan ditamong dalam darurat, nah. Jadi, apabila na hajat, peugah nyoe dalam kaedah usul fiqh, al-hajatu tubihul madurah, peugah. Meunyoe ka berhajat nyan geupeuboleh ata laén nyan, nyan ditamong cit keunan. Adapun tapeugah aju kiban khilaf aula nyan, macam-macam pendapat lah. Tapi untuk peutazyin lôn rasa hana jeuet keu saboh hal, ya. Meunyoe hana kan awai tanyoe teurasa, nyang geubrak pertama kan, nyang digeubrak laén pih, di Mekah dan di Lebanon, dan banyak mufti-mufti nyang mantong dalam ruang lingkup Aswaja kan, Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan hana gejolak sapeue, karena memang jeuet peutazyin, keu bukti jih jeuet dari masa Nabi Ibrahim nyang hanya sekedar lagée bentuk bata Ka'bah nyan, kan, hanya sepetak berbentuk bata lagée nyan, sehingga geupeucantik lah, geupeutazyin, karena nyan merupakan Baitul Ma'mur. Tapi dalam jih sebagai geupeugah dengan lapis sanui nyan kan bentuk kemuliaan cit. Nyan hiasan ikeu nah. Hana peue-peue. Meunan lé Ayah silapeh. Silakan Teungku Jal, ka trok Teungku Jal nyoe. Teungku Boy, nyoe kan rencana peugöt laén, kon ata nyan. Rencana peugöt laén. Ha, di kota tertentu laén. Meunyoe peugöt laén nyan jeuet keu problem. Makanya lôn peugah bunoe, uroe nyoe Mina jadid juga, mikon hanya Ka'bah Teungku. Nyan Ka'bah lôn hana, jujur lôn peugah, lôn hana lôn deungoe lom isu nyan kan. Tapi meunyoe Mina jadid nyan ka lheueh na tacoba bahas kan. Ka lheueh tabahas juga memang le kontroversi inan sehingga gohlom hana dicok putôh huköm karena kan istilah jih tanyoe hana kan dalam satu tukang ifta, ha. Sehingga hana ranah tanyoe bahas keunan. Mungkin meunyoe peureulée jawaban leubeh real meunyoe tapinah dalam kondisi Ka'bah nyan ka menentang di luar garis nyang ka pasti nyan. Kecuali meunyoe lagi contoh Baitul Muqaddis nyan lagi ada teupeue ka peugah nyan jelas nyan kiblat pertama. Sehingga geupinahkan watée masa geupeu-Isra dan geupeu-Mi'raj Rasulullah, minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Geupinahlah kiblatnya kepada Baitul Ma'mur, Ka'bah kan. Dengan proses-prosesnya lah. Banyak nyan proses jih. Tapi meunyoe peugöt Ka'bah baru, nyan baru lôn deungoe, jujur lôn peugah ya, baru lôn deungoe memang. Nyoe lôn, ngeri that lôn keuneuk bukan lôn bagi nyan ayah. Dibuat memang ata-ata. Nyan memang payah taeu. Kan nyan payah taeu nyoe lé data akurat, akurat pun hana, karena memang hana tadeungoe lom ata nyan, gohlom booming, nyan ya. Berita, berita sangat akurat. Apakah nyan hanya sekedar gimmick? Media warta berita jih? Itu kan BBC, BBC lah. Berita luar je, nah. Lain luar apa ya? Gét. Nyoe berarti neusaba lé dan tamita info akurat teuk baru. Jeuet lôn kirém gét, baroe. Tadiskusikan kan? Kabak meunoe Teungku Ayah kan, hai. Berarti termasuk tanyoe na ngon-ngon sidang kuliah di Al-Azhar, padé-padé tempat dan termasuk nyang na hubungan dengan ureuëng-ureuëng ulama-ulama luar nyan na cit rakan-rakan tanyoe nyang na. Nyan tapeugöt diskusi enteuk ngon ureuëng nyoe kiban. Tapi beuna cit hukum daripada ifta daripada ulama-ulama geutanyoe kan. Nyan memang tepat kan membahas atanya. Boy kan Aceh tanyoe. Kan mandum ulama, mandum aliran peugah ahli sunnah wal jamaah. Kadang-kadang sibak sembahyang mantong ahli sunnah wal jamaah. Bak peubeubaih aneuk ureuëng gasien, aneuk yatim hana ahli sunnah wal jamaah lé. Meunyoe nyan kan, jih meunoe Teungku Ayah, lôn rasa mandum peugah droe ahli sunnah wal jamaah walaupun kon ahli sunnah wal jamaah kan. Nyoe bék neugiring lé opini ho laén. Jih meunyoe khilafiah tentang ibadah nyan hana peue lôn rasa kan. Mungkin min segi daripada segi amalan mantong. Oh, peureulée amai leubeh, seudeukah bajai. Kan? Karena ideh meunyoe geupeugah ideh salah satu teubuka pintu syurga, dirindukan oleh syurga, buah kan? Istilah jih, meunyoe lam hadis meupeugah aju inan jelas, "Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin," buah kan? Syurga rindu peuet boh golongan keulompok manusia. Nyang peurtama teuh talil Quran, ureuëng nyang baca Quran, fahmi maknahu, memahami isi Al-Quran, berpegang teguh dengan Al-Quran. Nyan ureuëng nyan dirindukan oleh syurga. Tanyoe na rindu, meunyoe rindu, peubuet buet nyan. Dan kon Al-Quran teuh termasuk juga kepada Rasulullah. Kan makanya tanyoe, neudeungoe babeh lé, enteuk trok ata nyan. Ya, enteuk trok keunan ata lôn peugah nyoe. Nyang keudua peugah. Gét, silakan Teungku Boy. Nyang keudua geupeugah wa hafidil lisan. Ureuëng nyang meujaga lisan uroe nyoe. Dumna cara kiban cara tajaga lisan. Jaga lisan nyang peurtama jagalah hati. Ketika hati ka teujaga, lisan pun ikut teujaga. Nyang keudua, nyang keulhée, nyang ka tadroe peugah bunoe, mut aimil jian, bi bu ureuëng nyang deuk. Ataupun seudeukah hai kheun. Nyan min hai su ureuëng-ureuëng maséng-maséng peureulée lé ibadah, seudeukah bajai. Oh, tanyoe hana harta, taseudeukah teunaga. Hana sapeue, penting tiba ibadah bukan. Meunyoe tapeujihad bak jalan Allah, nyan jihad le jihad. Yang pertama dengan harta, dengan tenaga kan. Kan na lam ayat Allah kan, jihad fisabilillah, yaitu dengan harta dan tenaga, dan apapun itu bentuk jihad. Nah, uroe nyoe tanyoe hana kemampuan sapeue untuk tapeujak mungkin tajihad, taneuk cok nanggroe balek pih hana kemampuan. Tanyoe nyang na kemampuan hanya dengan tenaga dan pikiran. Hanya dengan pikiran. Tapeurang pikiran tanyoe. Pemerdekakan mindset untuk sebuah, tapeudong daulah Allah nyoe. Nyan salah satu jihad cit Teungku Ayah. Nyang keupeuet adalah ureuëng nyang tem sabé-sabé kuasa untuk jaga nafsu. Gét, gét. Ka lungkoh Teungku Boy. Inoe tapeugah masalah gampông lé. Kadang-kadang gampông bak inoe-inoe tanyoe di Aceh inoe na gampông nyang geupeutinggai harta lé ureuëng chik teuh. Hai teuh harta geupeutinggai lé ureuëng chik teuh ataupun duek chik teuh, harta meusara nyang ka geuwakaf keu meunasah ataupun keu masjid. Jadi di pemerintah gampông uroe nyoe dikelola ata nyan deungon na péng anggaran dikelola ata nyan sehingga jeuet dipeugét lah sapat-sapat teumpat lagée keudée nyan. Jadi cara kelola uroe nyoe kadang-kadang tabi masukan, kadang-kadang hana soe patéh cit, di Aceh uroe nyoe. Kadang-kadang nyan keudée nyang ka dipeugét bak tanoh meusara ataupun gampông, ata gampông, peumeusaran gampông. Tapi uroe nyoe ipeusewa bagi-bagi ureuëng nyang, ureuëng-ureuëng nyang na leubeh nyan. Gobnyan ka keu pribadi ata nyan, geusewa, gobnyan geukeureuja ata pribadi droe, geusewa, ilok kok kubu sewa. Jadi uroe nyoe, jadi